Yapmiren thokla ha mini suang phung ha mahap lamyung. Yapmiren thokla ha mini suang phung ha mahap lamyung. Yapmiren yambok ha mini suang lung ha mahap lamyung. Yapmiren thokla ha mini suang phung ha mahap lamyung. Yapmiren yambok ha mini suang lung ha mahap lamyung. Kon iksa khambe tok membu osing kosera be. Kon iksa khambe tok membu osing kosera be. Kon iksa khambe tok membu osing kosera be. Omare nangjong ha yomba mini suang chung ha mahap lamyung. Yapmiren thokla ha mini suang phung ha mahap lamyung. Yapmiren yambok ha mini suang lung ha mahap lamyung. Yangnim le kugo wa wanam wa ko o thoksa pusa mua. Yangnim le kugo wa wanam wa ko o thoksa pusa mua. Yapmi ha abange mesechingba mini suang tung ha mahap lamyung. Yapmiren thokla ha mini suang phung ha mahap lamyung. Yapmiren yambok ha mini suang lung ha mahap lamyung. Yomba ngare chukpa nga chup larude suwan kusing pokha. Yomba ngare chukpa nga chup larude suwan kusing pokha. Abangi ten ha yok ha mi tuang Yakthung ha mahap lamyung. Yapmiren thokla ha mini suang phung ha mahap lamyung. Yapmiren yambok ha mini suang lung ha mahap lamyung. Yapmiren thokla ha mini suang phung ha mahap lamyung.